السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق مالك الملك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف بريته أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. Gel cemaat, selam Allah şima ser o. Bad hamd û bad selawata ez wazan in bername binê derheq Îmam Ebu Henîfe xeberdayîş bikir. Tabî ki ver ine yo hedîs peyxamber ve yo ayet. Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun "العلماء ورثة الأنبياء". Alim, yanî waris peyxamberun ê. "ما لم يخالط الأمراء ويتابع الدنيا". Yanî ki wextê amiruna nikot niwarişt, o wextê, yanî, dinya dima nikot se, e wextî bên waris peyxamberun. Ama wextê kot, şî ver bêrê amirun û siyasîyuna gêrê, yena kot warişt. Wextê yin ke kot bin emir yin ve kot mal dinya dima se, e wext in waris peyxamberun nibên. Ayê diyîn iz Allahu Teala Quranî Kerîm di vun, "إنما يخشى الله من عباده العلماء". Yanî mana waqî d, ayîg vera Homay, yanî xeşyet kin, hed xwu zon ve xirabê xwu ra tersên, eger yo xirabê ki, ayê alim zonayê. Ve alim tabî ki waris peyxamberin. Ê waris peyxamber alim pîl. Ayîg dinya dima nikot ve bin emir amirun. Ayn ra yo zik, yanî Îmam Ebu Henîfe, Îmam Azam Ebu Henîfe. Talabun yê ayîg yê dima şin, numey nu pa Îmam Azam, yanî Îmam pîl. Ya serun ra, ya ilim ra, tahmîn ken, serun ra we ê bînun ra çend ser ver cuyo, Şafîî gore, Henefî gore, ama wo Malik yo dönem id cuyê, çunkî wirdîn iz Îmam Cafer Sadiq o, Îmam Zeyd, Îmam Cafer Sadiq ra ders girota, yi ama Îmam Zeyd û Îmam Muhammed Baqir ra ders girota. Îmam Azam kê omo dinya? Serrê 80ê hîcret peyxamberî, yanî. Yanî bad hîcret peyxamberî, 80 ser bad hîcret peyxamberî omo dinya. Ve 150 hîcret id iz Îmam Azam Ebu Henîfe dinya ra şiyo. Asıl xo kunca ra wo? Numey çin o, numey Nu'man bin Sabit bin Zota. Yanî Nu'man laj Sabit, laj Zota, Afganistan ra. Wextê esker Îslamun şi Afganistan û Qirgizistan ê zerre girot, yê mewalî, yanî esîr girot, ard Kufe. Ve Benî Teym, qabîle Benî Teym. Mewlay qabîle Benî Teym ib. Mewla yanî bin emir yin di, o hem ayin ir vaten mewla, hem iz awik bin emir yin di. In Muslumun xeyrî Erebî ve bin Îslom, inin ir vaten mewalî. Yanî Ebu Henîfe mewalun ra, mewalun xizmetîn Îslom id zaf zîyad ra biyo, zaf alim pîl mewalî bi. Ene ra Taberî ra biyer, yanî Ecem, xeyrî Ereb, ve bilaxas ayîg yanî mentiqê Îron ra ome, zaf alim pîl uca ra, Xezalî ra biyer, Îmam el Heremeyn Cuweynî ra biyer, Fexreddîn Razî ra biyer, Qazî Beydawî ra biyer, Taberî ra biyer, enî pîyor Ebu Îshaq Şîrazî, Şeblençî, yanî ey giragir pîl, enê tarîqet Zemexşerî ra biyer, wahar tefsîr Keşaf, o en Şahê vun Neqşbend o, en Ebdulqadir Geylanî yo, pîyor o diyar Xorasan ra. En alim pîl, yanî alim Xorasan, enê vun alim Xorasan, Xezalî ra biyer, Zemexşerî ra biyer, Fexreddîn Razî, o Ebu Îshaq Şîrazî, Qazî Beydawî, Sadî Şîrazî, yanî pîyorê yê aya cografya ra ome. Yanî Ecem yo qisîm iz mewalî. Tabî Kufe merkez îlim ib, Kufe her çeşît, yanî fikir bi, felsefê Îron bî, felsefê Yunan bî. Bad Medîne wa en bajar pîl, yanî alim tê bî Kufe. Ve Ebu Hanife yo, enqede yo bajar bi pîl. Enqede vûn, yanî pîrîkî zota Hezret Elî dîb, resa bi xizmetîye ve heta yo ruej Newroz yo şîrine dûn Hezret Elî, palûne tira vûn. Yanî palûne dûn ci û vûn semêd qijûn mi wa duê bikir ve Sabit, Sabit iz bayk Ebu Hanife, Hezret Elî ra zaf hes kêrden û yo rîvayet iz vûn yê semêd qij xwu wa, yanî semêd Ebu Hanife ya, Hezret Elî ra yo dua waşta, vat ya, yanî îmam semêd qij mi wa, semêd laj mi wa dua bikir. Aîle aîlo zengîn ib, sermayedar ib, tîcaret ser xeftîyên, yanî tîcaret qumaş kêrden, îpek kêrden. Ay ra Ebu Hanife wib xwu zî tîcaret id meşxul ib ve perê yi bî, heta mesela Îmam Zeyd wextê hereket kun, qiyam kun, 10000 dirhem, yanî pere dûn ci, vûn eger emanet şar mehet nibîn se, ez dîrek omên kuten min qiyam yim, tu min hereket bi. Heta in emanet vin mi waşt, biz qazî Kufe Îbnî Ebî Leyla yi qebul nikerd. Yanî emanet millet mi het ib, ez mazur a. Ama in vateyî zîk meşhur vin qiyam Zeyd, se qiyam pîrikî Muhammed Resulullah, se hereketî Bedir yanî. In tabî en vateyê Emevî zaf narahat ki, tira zaf rahatsız ib yanî. O hêver wi tîcareta xeftên, îlima zaf meşxul nîya, rê reşin, ama Şabî yi ser tesîr zaf viraşt, alimêko pîl ib, tira vun ya Eba Henîfe, yanî ya Numan, ti zekawet tu, hîşê tu ve aqil tu ve feraset tu ziyad o. Meclîsun daha zaf şirket bikir. Wi vun kum meclis, yanî kum toplantî, vun toplantîyun îlim. Wi kun uca ra pê vun mi başte ke, yanî o nasîhat Şabî mir zaf faydedar bi ve uca ra rar mi degiş bi, mi hên tîcaret ca verda, rê rê ez unên tîcaret, ama başte kun îlim. Yanî 18 ser Hammad bin Süleyman, ey het ders vunun, Îmam Zeyd het ders vunun, Îmam Muhammed Baqir het ders vunun ve Îmam Cafer Sadiq het ders vunun. En rîvayet iz meşhur, lewle senetan leheleke Numan, yanî di ser Îmam Cafer Sadiq het maya ders niwendên se, mi rar kêrden vîn. Ve zeman Îmam Ebu Henîfe di û şahid ib ki, mesela neslê peyxamber ra Îmam Zeyd ome kiştiş. Îmam Zeyd yo hereket ke Kufe, şar Kufe yi ra va mahê pê paşt bifti 4000 ten, wextik hereketik başte bi 400 ten mend ve fecî yo şekil id Îmam Zeyd ome kiştiş. Laj Îmam Zeyd Yehya yi Kufe, yanî Iraq id yo hereket dest bike, wi zîk ome kiştiş. Laj yo bin Abdullah Medîne id yo hereket ke, wi zîk ome kiştiş. Nefsu Zekîye laj Abdullah bin Hesen yi zîk, yanî yo hereket ke. Abdullah, şey, Îbrahîm bin Abdullah bin Hesen wi zîk ome kiştiş. Yanî ma ene bizun sadece Kerbela id qij peyxamber nome kiştiş, in hereketun diz, yanî ayîk şinasnayê, yanî pîl ib, önder ib, ayî zî ome kiştiş ve seyîdun ra sed ome kiştiş. Ebu Henîfe en dîn taraftarê yin kêrden, taraftarun qijun peyxamber ve Hezret Elî kêrden, ay ra yo qisim însan vaten wi zîk Elewî yo. Yanî ho rar Elî dima şin ve hukmat qebul nikun. Heta ena fetwe Îmam Malik yi zîk daîma vaten, yanî vun yo beyat eger pê zuare omo girotê se, o beyat, beyat nîyo, yo sond pê zuare yon wendê se, o sond, sond nîyo. O Ebu Henîfe hêver tabî ki mutekellim ib, îlim kelam sur zaf xebat kerd. Mu'tezilîyûn id, Eş'arîyûn id, Xaricîyûn id zaf, yanî behs ke yena natiye vera, ama daîma yanî metod yi o delîl yê, îstidlal yê qewî bi. Heta bînatê yin û xaricîn id yo, ema munaqeşe hol vîyerun, xaricî tira vun, ja, meselê hakemîyet ve meselê guney kebîre, yê vaten guna, kum guna kebîre eger murtekib se, bin kafir, ve guna kebîre se zîna, se kiştiş însan, se mal yetîm werdiş, se sihirbazî, inî gunê kebîre. Kumig inin bikirse dîn ra vejin veya hakemîyet ir tine se, kumig hakemîyet qebul kir, la hukme îlla lîllah. Îmam Ebu Henîfe von, o zaman von, wextig nun tiye vera, von ma yo hakem tayîn kin, wa wi hukum bid. Tamam, yê qebul kin. Wextig yin qebul ke, îmam von, o zaman şima bî kafir. Qe Ela şima hakem qebul ke, şima va Elî hakem qebul ke, Elî bî kafir, meselê Sifîn id veya ê bîn bî kafir, şima bî kafir, yanî pê sîlah yina yê mexlub kê. Hot bîna çirê teslîm çî nibi. Teslîm yönetîcûn nibi. Îbnî Hubeyre, walî Kufe, tira vun bîye, ma ti kên, meselan, yargıtay başkanê, bî mar, bütün hukimig yên diyayîş, fetwig yên diyayîş, ti îmza bikir, bîye îmza ti ma yo guro tek nikên, wi vun, eger tehdîd kên, ti enê qebul nikirse, ma ti erzên zindon, cezaevî ve ti uca pulisên şin, yanî helîsên şin. O wi qebul nikên, bên kuên kişên wi hunê qebul nikên. Ve wi vun, yanî şima bi nahaq însanûn dun kiştiş, bi nahaq meselan mal gên, gasp kên, o şima mi ra wazên ki ez inê qebul bikir şima ra, inê ez qebul niken ve ez şerîk cînayetûn û zulm şima niben. Zaf heqaret kên pê, bajî peynî di unên ki wi teslîm nibin, vera dun. O alim bîn pîyor teslîm bi, tira vun, ya Eba Henîfe, ti qe teslîm nibî? Vun, Îbnî Hubeyre, niyek qazîyê, yê mi ra bivaten berûn cûmîyê Wasit biomar, mi huncî iz niomarten. Şima hê vun se? Ez in hukmatên nameşru vînen, xeyrê qanûnî vînen ve hukmat mi Benîl Hesen, qicûn Hezret Hesenî di mi beyat kîyo, o beyat sehîh, ez ha o beyat xu sur, ez yin, yanî wahar heq zon, inî xasib ve inî wahar heq nî. Ebu Henîfe fiqih yê di, yanî çî zaf muhîm. Aqil ve dîrayet. Zaten fiqih Henefî, vun fiqih aqil ve dîrayet. Sadece naqil ve rîwayet nîyo. Aqil ve dîrayet zaf, yo rolî zaf o fiqih Ebu Henîfe. Tabî ki şagirdî bî Îmam Muhammed, Îmam Yusuf, Îmam Zufer. Îşte yo qeyde zik noro, vun kunca Îmam Muhammed û Yusuf yo vate di yo bise, vate yê tercîh bin se vate Ebu Henîfe. Yê xwu pê kitab fiqih niverdo, nêzik ma bizun, meselan, sey Şafîî nîyo. Şafîî xwu pê zaf kitab verde, nizdîyê 50 heb kitab nuşt. Ema yê kitabê yewa pê mend Fiqhul Ekber, 30 sayfa yo kitab, awiz derheq sifatun, wasfun Homa yo. Yanî sifat zatî, subutî, selbî. O hot bîna, tabî ki hêver wi kelam sur zaf xebatî bî. Bajê kelam ca verdun, vun peyxamber o eshabî o nesle verîn, nesle dîn, nesle hîrin, inî vun selef, selef û salihîn, inî vun daha zaf, yanî fiqih sur xebat kerda. Kelam vun teorî yo, fiqih emelî yo, fayde emelî, yanî fayde pratîk zaf yo se fayde teorî, fayde nazarî, yanî fikir, kelam fikir, ama fiqih, yanî pê emel bin. Tabî ena qeyde zik ki yona qisim alimûn vun ya kelam Fiqhul Ekber vun. Heta kitabî zik Fiqhul Ekber. Çira? Çunkî kelam hêver derheq Homayî di, wasif Homayî di, derheq usul îmonî di, derheq usul dîn, usul îmonî di xeber dun, bi aql û bi neql, yanî inin ispat kin. Yo çîg en değerli mar çin o, en pîl, Homa o, uca ra pê usul îmon e, o ilimig in usulun ra behs kin. O ilim iz gere en usul, ilimi muhim ib. Yanî in xusus id yo qisim alimûn iz in görüşî qebul nikin. Wi vun meselan, fiqih. Heta Xezalî vun fiqih, fiqih yanî qoxî yo. Fiqh îlim qoxî yo, eger înson adil ib, înson heq yo bînûn nûêr, înson riayet bikir se fiqh zaf nêmûnon. Fiqh maneyî kelîma zik enawa, yanî fehm kerdiş. Fiqhul ekber yanî Homayî fehm kerdiş. Sifatûn yî fehm kerdiş. Yî fehm kerdiş. Ve melaîketûn fehm kerdiş. Peyxamberûn, kitab, in îlimig derheq enîn id xeber dûn, fiqhul ekber. Yo zî vûn fiqhul ewsat. Fiqhul ewsat o fiqhig, yanî o îlimig derheq exlaq id behs kin. Exlaq însanûn. Exlaq id muhîm. Yanî kisinî tîya gêrên, exlaq kisinî nişin ri, kisinî wardin we. Yanî sexayî ra bîyer, cumêrdî ra bîyer, cesaret ra bîyer, duristî ra bîyer, raştî ra bîyer, yanî heya ra bîyer, îffet ra bîyer. Enî pîyor behs exlaqê. Peyxamber zî vûn ez omeya kî exlaq kamil kir, tamûm kir. O fiqhig, o îlimig derheq exlaqî tira behs bin. Exlaqî fiqh yanî zerrî însanûn o, yanî karakter însanûn ve têgêrayîş însanûn. O yüzden fiqhul ewsat ve fiqhul esgar yo qisim gera. O yüzden fiqh yanî helal, haram, ki çinê îşkên buyur, ki çinê nişkên buyur, ki çinê gên pira. Enê sor. Ama het bîna dönem peyîne wextê hîn zaf zuar na Ebu Hanife ser şeş, yanî, çünkü Ebu Hanife yo dönemi cuya peynî Emevîyon ib, vernî Abbasîyon ib. Ve onya yê rahat niverdên, rama şe, yanî Medîna yo mudet uca d mend, Mekke veya Medîna d, yanî 6 ser uca mend, heyag Emevî rijê, Emevîg rijê û uca ra pê hone gêra ome Abdullah bin Sefah. Yanî Abdullah Sefah, o padîşo veya xelîfê verîn Abbasîyon zaf gwin rişnê, ay ra tira vûn Sefah. Sefah yanî gwin rişnayox. Zaf gwin rişnê. Ve hê ver Ebu Hanife tira va ki, yanî bi sebebê şima nizdî Ehlî Beyt ê ve şima wazen heq Ehlî Beyt yanî temîn bikir ve şima en zulm dart û werte ra ve şima eger kitab Allahî, sunnet peyxamberî ser hereket bikir se ma hê şima wa. Ama zaf dernike bînatê yi wo Abbasîyon iz xeripya. Zemûn Mensûr id bînatê yin zaf zaf xeripya. Mensûr iz tira waşt va bê qazîyul quzat ib, yanî qazî pîl ib, va ez nişken, va ti hê zûr kên, va zûrker qazî nibin, va ez nişken, yanî şima şin mal xesb kên. Va eger ez qazî bi, ez gera hukim beş, hukim vera qijûn şima bid, vera eskerûn şima bid. Va şima enê qebul nikên, şima mi ra wazen, sadece ez bîr bin emir şima kur, va o zulm şima ez muhir bikir. Seke nike hune eşt zindon, eşt zindon ve zindon id epey mend, kua, kişt, yo rîwayet gore zindon id merd, yanî Mensûr ed Dewaniqî, ve yo rîwayet gore zik heps ra vecîya, ama vecîya zaf dernike merd. Ama enê ma bizûn ki, yanî semêd Ehlî Beyt Resulullaha, Ebu Hanife, yanî dewrimcî yo merdim ib, înqilabî ib ve zaf cumêrd ib. Yanî zulm, sitem yi çi rê qebul nike. Heta ez enê şima r' vaj, mesela, Erebon yo çî kêrden vaten. Îmon Erebon qewî se îmon xeyrî Erebî, daha yi vernî d bi îmon, sabîqûnel ewwelûn, yi daha sabiq, yi daha. Ebu Hanife va, îmon Ereb û Ecem ferq nikon, îmon ziyad û kêm û ziyad nibin. Tabî yi zonen ki, tabî îmon bön kêm, îmon bön ziyad. Ama îta siyasî yo, yanî siyasî yo mewzu girot, yanî siyasî vindertiş, yo siyasî vindertiş ib, va waşt, yanî bidîn fehmkerdiş Ereb Ecem ferq nikon. O hot bîna yuna mesela, verig tabî bîyor kiştiş ve şehîd ib, yo hadîse bena Musul id, Mensûr ed Dewaniqî şin, şar Musul vera yi hereket kön ve wu şin hêt yina ki yin mexlub kön, teslîm gön ve tira şertname gön. Hune eger şima hereket bikir se, îsyan bikir se, ez şima pîyorûnûn bin kalimî ra vîyarnan ra. Yo mudet vîyarên hune şar Musul dîyon tira hereket kên, wextig hune Mensûr eskerûn xwu erşawin ve şin, tabî yin mexlub keno, o vuna şima pîyorûnûn kişen, alîmûn on vun bo enîn, şertname kyo. Eger ma hune hereket bikirsa, gunê ma tûr helal, cûn ma tûr helal, gun ma tûr helal, têşkên ma bikiş. Pîyorê malon iz ay hel yên îmza don, von tamam, yên şert kyo ve şert xu ca nard, têşkên yên bikiş, in heq to. Ebu Hanife von, ti von se? Ebu Hanife wi von, in şert eslî batil. Qe? Çunkî von însan wahar xu nî. In bedenik Allay do ma, inê ma nîyo. Ma heq îstîfade Allay do ma. Eger ma wahar in beden bîn se, ma eşkên şert bikir beden mi tûr helal. Eger ma wahar in beden bîn se, qe eger ma biwaz xu bixena, xu bikiş, întîhar bikir se, Allahu Teala enî qetil hesebnon. Yo merdimik wahar yo çî nuse, nişkin ay şert bikir. Zaf yanî yo fetwa ilmîya rind ve cesurane. Vun, inî wahar bedên xu nî, inî wahar cûn xu nî. Cûn Allay do, Allah eşkên bîyor. Ti nişkên wele cûn mi tûr helal, gun mi tûr helal, têşkên mi bikiş, o qeda tawê nibin, vun ena şert in gurê yoniş. Vernî ra in gune, yanî yoniş, wi mîyonik sira vun, Ebu Hanife ra vun, welehî vatê tu doğru, raşt a, ama wa millet, nizun, ez yin af ken, ama millet eger enin fehm bikirse, yanî vera ma tehrîk bena ve vatê ma gueştarê nikên. Veya yuna meselan, Hasan bin Xetabe yo komutan Mansur yo, zaf yanî însan in qiyam Îbrahîm, yanî qiyam, hereket qijûn peyxamberî, kişt ve ome Ebu Hanife het, va ez wazen tobe bikir, tobe mi qebul bin. Ebu Hanife tira va ti hune eger nişêr bisilmonon ser, ti misilmonon nikiş, gunê yên ti nirişt ve ti zer pîze ra tobe bikir. Eger hune in gure bi ti, ti o gure nikirse, demek ti cidî ve ti tobe kerd, Allah înşallah qebul kin. We tobe, hune Mansur tira vun, yo hereket bin, qijûn peyxamber ra yo hereket bin, şu ser. Şu bikiş, wi vun enişin. Vun ti şin, vun enişin, vun tey kum ya. Birey ra vun. Vun in birey tu ho kum ya. Birey vun, vun in birey ma aqil xu do temiyor. O hoşin Ebu Hanife yön, vun aqil sarat nimön. Ha, vun fahm bi, yanî in fikir ve in düşünce bira vun ez esta, ti yi ca verd. Yanî daima Ebu Hanife vera zulm vinort. Ebu Hanife vera naheqe vinort. Heta wasiyet xu kön vun, eger ez merda se, yo parçe ard id, yanî yo ca mi defînen ki uca gasp nibiyo. Şima zon, yanî en fiqh Îslamid ost ve fiqh yanî Ehlî Beyt didina. Yo mekanik gasp biyo, yo, mesela, kilîse xesp yo, aya cumî nibena. Heya uca mensûb yês, yo caw xesp yo, uca tê nimaj nibin. Yo ca xesp yo se, uca heta mezel îs tê nibin. Yanî îta fetwê Îmam Ebu Hanife. Ha werte çira vat Ebu Hanife? Aslında kêneyê Ebu Hanife çin a, yanî Eba Hanîf. Bi mana awik daîma xwu hêt heqa don ve naheqê ra xwu dûr gön ve batil ra xwu dûr gön, xwu hêt heqa. Wextê ma dua kên, ma vun se, ma vun, "وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما." Heta dîn Îbrahîm ma vun çin o, dîn henîf. Yanî dînê xwu do hêt Allay a ve dînêk her qeyde batil ra, putperestê ra, xirabê ra, yanî yi xwu do heta ve xwu do hêt heqa. Henîf awo xwu don hêt heqa, henfîz awo, ama zid inêdik cenîf. Cenîf awik heq ra xwu don hêt batili wo, hêt kufir o, hêt zelaleta, awizik ben batil. O uca d, yanî mezelî inkî o Bexdad id, Azemîye d, eger şima şi rar, şima kot Bexdad ese, şîren ser mezelîye ve yiriz yo dua biwonên. Bajê ama maalesef talebê yê Îmam Yusuf ome, yanî o meqamig mala yi red ke, yi qebul ke ve wi ome şi kot, bi Qazîul Quzat, o aya resmî, yanî qiyafeyê qazî, tarîx Îslamê Qazîul Quzat, baş hakim, hêver Ebu Yusuf o. O Ebu Yusuf yanî dunyaperest o, yanî dunya ra hes kerden, mal mulk ra zaf hes kerden. Xezalî derheq yi de, yanî kitab Îhya Ulûmîddîn id çi zaf weş xeber nidon. Nêzik ma anqide bizon. Vun zaf zîyad ra heta vun zikat nîyo dîye, perê xwu, yanî peynîyê ser id hîbe kerdin cinîyê xwu, malik bi hîbe se, hîn tira zikat nidîyena. Xeber gine Îmam Ebu Henîfe va en fiqh ena dinya wo, ama axîret id en fiqh însanon ir fayde nidon. En hîlê şer'î yo, yanî hîle û kelek o. En gurun va talebê to kin, va maalesef, yanî o rarig Ebu Hanife, yanî semed heq a, semed edalet a, semed, yanî duristî ya, ve o mucadele yi da, o qede dewom nibe badî wa, yanî o mekot bin emir xelîfon, bin emir sultanon, o ayra en mezheb îmamî enî, yanî zaf însan gird, pîl, yanî aya raşta gênzona, aya raştê xo ra tavîz nêdo. Ve Peyxamber aleyhissalatu vesselam hedîsî est, vun se pê hedîsa ma qefelnên, vun, men xeyrul emîr men zare darel alim ve şerrul alim men zare darel emîr. Yanî en emîr hol, awig şin fek bêr alimon. Alim xirab, şer, awig vêr bêr emîrun ra wo, sîyasîun ra wo, yanî hakimûn ra gêron. Tabî kî fiqh Ebu Hanîfe iz, fiqh Henefî d, yanî eqlanîyet tê zaf o, wi urf iz, îstîhsan iz, mesalihê mursele iz, yanî inîn iz, kitab o, sunnet o, îcma o, qiyas o, inîn, kiştê inîn id, inîn iz, semêd hukm ya, semêd şerîet a, semêd fetwa dîyayîş a, yo çime zono. Mesela urf en qede ez yo mîsal bid, ma bîyor fehm kerdiş. Mesela yo mare birno, ama mehir bölü nêbîyo. Kênek mesela mîsal Çolîg ra wa. Mare yê birîyo ama mehir yê bölü nêbîyo. Vajê problem vejê, mesela hê pîya ra qerfên, mehir bölü nêbîyo, mare birno. Ew wext se bin vun, ma kunca ra, îta ma muracaat urf kên. Urf Çolîg id mesela yo cinek, ortalama, yanî mehir yê çend o? Çar çut altın mesela, yo, nizon, gerdanlix, yo bilezik, çi, yo çend heb engiştine, ene, yanî normal yo mehir, yo cinek eno, ve yanî îta urf kon dewre. Heqîqeten eger urf o, îstîhsan o, mesalihê mursele, inî zik, yanî huquq id, fiqh id vernîyê ma kên a, yanî aqil gera mudaxele bikir. Yanî çözüm, çare aqlî zik, her çî ma nişkên neqlid vîn. Allahu Teala aqil do ma, çunkî Peyxamber aleyhisselam, sadece qiyas têna nîya. Aqil pa pîyorê fonksiyonuna gera ma dîn id yo çimê şerîet bizon. Mesela, Peyxamber aleyhissalatu vesselam wextê Muaz îbnî Cebel erşawit Yemen, ve ya Muaz, ti şin Yemen, ti sinî bînatê merdimon id, millet id hukm kên, ve ez unen kitab Allahî. Uca ra pê ve ez unen sunnet Peyxamber, sunnet Resulullah. Ve uca ez pinê de, ve ez pê aqil xwu wa. Yanî aqil iz yo çimê muhakeme wo. Ebu Hanife in çime ra bi nisbet ê bînun daha zaf îstîfade kir. Zaten fiqh hîrê zon, fiqh rey veya fiqh dirayet. Allah rehmê xwu pê bikir, mekanî birz, daha na berz kir ve rehmê Homay, selametî Homay şima pîyorunun ser ib. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.